Aql-aɣ ihi tura dagi di tmurt, deg uxxam n Lḥaǧ Lmunker. Lḥaǧ Lmunker yeɣra qrib 15 lesna di Sidi Ɛebderreḥman. D acu kan teḥrem ma ivansi ula s tardast di lmux-is. Yeqqim dinna kan, lefhama-nni-ines teqqim tsemmer dinna ɣef leḥyuḍ n Sidi Ɛebderreḥman. Ula d lǧameɛ iɣunza-t. Yeẓra belli wid yessawalen tidet, wid yettamnen s Ṛebbi, ur ttruḥun ara ɣer dinna akken ad ẓẓlen iḍarren-nsen neɣ ad heddren ɣef medden. Lḥaǧ Lmunker yesɛa tameṭṭut, wissen anda tt-yufa, qqaren-as Muc. Akken i qqaren akkenni, d isem-is i d awal-is, tecmet dayen kan. Rnu-yas tesɛa rnana. Tewhem deg yiman-is, ad s-tiniḍ d tameṭṭut n sselṭan. Ticki d ayen d-icudden ɣer temsal n berra, ttemsefhamen, ad ttemsefhamen dayen kan. Ad s-tiniḍ yufa ujeǧǧig lmetl-is, neɣ yufa uzduz afus-is. Ma ticki d timsal i d-icudden s axxam, am umcic-nni d waqjun. Zgan d imenɣi, sellen-asen-id kul ass medden. Yernu ɣef wulac. D'ailleurs, asmi i d-sɛan yelli-tsen, ikker wahraḥu, amek a sidi usyadi ara s-semmin. Teẓram akk amek i nga nekni s Leqbayel, am yeɣyal-nni innumen tikerrac. Mi i s-tekkseḍ tabarda-ines, ad imɣi imir ɣef gma-s. Nekni s Leqbayel, uqbel ad yemmet yiwen, ilaq ad d-ixlef isem-is. Yernu d isem-nni kan, wamma ulac acu imeɛnen. Irgazen, kra cerrgen lebḥur, wiyiḍ ulin s aggur, wiyiḍ, sebḥan Ṛebbi i ten-ixelqen, ṣubben ɣer seddaw lqaɛa, sebɛa qamat seddaw tmurt. A kra nniḍen bɣan ad d-xelfen ismawen-nsen s tifinyent. Ihi, nniɣ-awen yekker imenɣi. Amek ara s-semmin i teqcict-agi i d-sɛan akka? Yiwen a s-yeqqar ad d-xelfeɣ isem-inu nekkini, tayeḍ a s-teqqar ula d nekk ad d-xelfeɣ isem-inu. Acḥal n wussan d wuḍan d imenɣi, yiwen ijebbed akka, wayeḍ ijebbed akkin. Uqlen ufan-d quand même tifrat, ufan-d amek ara s-semmin i yelli-tsen-agi i d-ilulen akka. Ufan-d belli a s-d-fken cwiṭ cwiṭ deg yismawen-nsen. Ma nesdukkel Munkar akked Muc, ad d-yeffeɣ Munkamuc. D acu kan ur tefra ara. Acku tameṭṭut-nni-ines teqqar-as ula d nekk d isem-iw ara d-izwiren, c'est-à-dire a s-qqaren Mucenkar. Ula d kečč ad d-tafeḍ akk tifrat i lehmum n ddunit-a. Ula d iɣeblan ikersen allaɣ n Kafka, l'absurdité de l'existence, tizuzlayt n ddunit, a s-d-tafeḍ tifrat. Meɛna ayen icudden rnana n Leqbayel, la, lukan ad tewteḍ leɛmer-ik kamel dagi. À la fin, taqcict-agi-nsen teffeɣ-d tesɛa sin wasmawen. Baba-s issawal-as Munkamuc, ma d yemma-s tessawal-as Mucenkar. Ccɣel am les Pink Floyd. Berra n wexxam tekkat lehwa dayen kan, rrɛud d lebraq. Ad d-isuɣ Lḥaǧ Lmunker si berra. Wa yir zerriɛa! Tebɣiḍ ɛni alma ttxemmimeɣ neɣ? Igenni iqerres-d, kemm tḍelqeḍ iḍarren-im daxel n wexxam-nni. Akka cwiya ad d-ɣlin uɛad iɣerdayen. Ad yeɛreḍ ad d-yelli tawwurt, a s-tewḥel tsarut-nni. Ddin yemma-s tsarut-agi, tezga tɛewweq-iyi. Llin tawwurt! Akken kra a s-d-isuɣ i yelli-s-nni. Wa Munkamuc! A yir dderya! Llin tawwurt! Munkamuc daxel n wexxam, tettenneḍ, tettqeɛɛid leḥwal, mi d-tesla akken i baba-s iɣɣar-as-id ad tazzel. A yemma! A yemma, ad d-yerẓ tawwurt! Lḥaǧ Lmunker. Wayahraḥu! Alamma yemmut walbeɛḍ si ccer akken ad as-teslem neɣ? Taṣebḥit kamel deg yiger, qrib ad d-ɣlin uɛad iɣerdayen. Kemm teqqimeḍ daxel-agi a timenfit, tḍelqeḍ iḍarren-im. Munkamuc. D acu i k-yewwin daɣen d keččini s alma taṣebḥit kamel? Yernu terjiḍ almi d ass am wagi, truḥeḍ, teẓriḍ belli ulac ttkal ɣef tegnawt n lexrif. Lḥaǧ Lmunker. Iffeɣ-iyi leɛqel, ruḥeɣ ad ẓẓuɣ azemmur deg wass am wagi. Nekk yettabaɛen yemma-m-nni, ruḥ, ruḥ ɣiwel qbel ad d-yeɣli udfel. A s-tiniḍ ɛni ad yeppiri uzemmur ma teẓẓiḍ ara tout de suite. Jeɛleɣ nniɣ-as ad ikubb fell-i igenni. Yernu teqqar-ak, ilaq ad tzedmeḍ kra n tqeccḍin. Ad imuqel ad yaf belli ulac tameṭṭut-nni-ines. A yemma-m, anda tella? Tewwed imekli neɣ mazal? Ur d-qqar ara ula d nettat themmel am kemmini diɣentik. Munkamuc a s-idder s uqerruy-is belli ulac imekli. Lḥaǧ Lmunker. A ssiɛqa ara kent-issifgen! Amek akka? Ula d yiwet ur tettḥebbir ara deg uxxam-agi neɣ? Yiwen ad tceggɛem ad yesref, kunti ad teẓẓiẓnemt dagi. Munkamuc. Rju a baba, ur ttɛeggiḍ ara. Mačči alamma slan-aɣ-id medden, ah? Ɛni kul ass ad txeddmeḍ tameɣra neɣ? Ur yewjid ara, ɛlaxaṭer yeṭṭef-iyi deg ccɣel, yernu nekkini mačči ɛecra ifassen i sɛiɣ, ah? Lḥaǧ Lmunker. Muqel tura ɣer imeṣleḥ-agi iɛewjen. Iṭṭef-iyi ccɣel. A yir dderya, ha-tt-an ttrebga n yemma-m d acu i d-tessufuɣ. Ah, nniɣ-am-id anda tella yemma-m, a ddin yemma-m. Ur m-nniɣ ara ma d kemmini i d tabugaṭut-ines. Munkamuc ad teqqim ɣer ṭṭabla ad tesseqcer zrudya. A yemma truḥ, ur teɛṭil ara ad d-tuɣal. Lḥaǧ Lmunker. Anda i truḥ diɣen-tik? Munkamuc. Attay dagi ɣer Faḍma taxfifant, truḥ ad s-teqqen lḥenni, nettat ad s-teqqen tizuraz-ines, ad s-d-tẓeḍ tizuraz. Lḥaǧ Lmunker. Ah merde! Briɣ i lḥenni-ines, rniɣ i tzuraz-agi n yemma-m. Kker, kker a Ɛezrayen-nnem, ruḥ ɣer-s. D ass ideg iẓeṭṭen medden tizuraz. Nniɣ-as ad yi-d-tiniḍ, ad teddem akruci neɣ taqabact, truḥ ad d-tessusi deg yiger. Nettat ziɣen-tik i ucebbeḥ i mi d-testufa. Ad d-teffeɣ yelli-tsen. Akken kra ad nsel i lehḍer n tlawin ɣer lberra, ad d-tekcem Muc ɣef uqerruy-is tesburr-d lfuḍa, tettkemmil akken tẓeṭṭ tizuraz-ines, ad tt-id-teḍfer deffir-nni yelli-tsen. Muc. Ha-t-a yewweḍ-d ṣṣaba meɛqul. Yiwwas i truḥeḍ salma ad txedmeḍ am kečč am yergazen, tesseɣliḍ-d igenni. Yiwwas i tcemmreḍ iɣallen-ik ad txedmeḍ lewqam, ad truḥeḍ ad d-tzedmeḍ, tewwiḍ-iyi-d sin iqeccaḍen. Yernu d tacpaṭ n tteryel. Ha-t-an kan, ha-t-an kan. Walaɣ d acu i d-wwiɣ. Sin iqeccaḍen-agi tesnezheḍ-d adru. Lḥaǧ Lmunker. Ih, ssu-yas sbuḥru-yas i Malɛayun. Semmi-yas ihi dinna sin iqeccaḍen neɣ ulac maḍi. Ṛebbi yeɛlem yettwali, nella di sin. Ma d aɣyul Lbacir imerkantiyen, wellah ar iɛebba tazdemt almi yesserf. Nekk diɣen-tik rniɣ-d yid-i yiwet, ma d kemmini, semmi-yas akken i m-yehwa. Sin iqeccaḍen. Muc. A mmi, yeɣli-d igenni. Tesseḥḍer-d tuffɣa n leɛqel ccetwa, nekkni mazal-aɣ di lexrif. Ur k-terri tmara. Aql-ak muqel kan lqecc-ik ad teẓreḍ d acu i txedmeḍ iman-ik. Lḥaǧ Lmunker. Akka yernu ad tettelliḍ deg uqemmuḥ-im. Ulac acu i xedmeɣ. Nekk tettwaliḍ uradeɣ am uceṭṭiḍ. Yernu d kemmini a ddeɛwessu i yerẓan lmux-iw acḥal-a. Ilaq ad teẓẓuḍ, ilaq ad teẓẓuḍ, ilaq ad teẓẓuḍ. Muc. Ur k-id-nniɣ ara belli. Ad s-d-yegzem tout de suite Lḥaǧ Lmunker. Ah, berka-yi, ah! I tura kemmini ay teǧǧeḍ i laẓ dagi ass kamel neɣ amek akkagi? Muc. Ah, yerbeḥ, win i d-nefqeḍ akken. Ini-yi-d, ayaziḍ-nni, d takessuṭ neɣ d tifert i tebɣiḍ? D takessuṭ neɣ d tifert i tebɣiḍ? Azeggaɣ-nni, di zzit i tebɣiḍ neɣ ad k-t-id-xedmeɣ deg yirrij? Lḥaǧ Lmunker. Amek? D acu ur teshetrifeḍ akka? Muc. Netta ikufan d ilmawen, teṭṭamaɛeḍ ad k-id-fkeɣ ad teččeḍ. D acu i tebɣiḍ ad ak-d-fkeɣ? Tura ma d lebṣel d weɣrum yeqquren yella, yella diɣen cwiṭuc d lluḥ-nni, ma d zzit aql-aɣ di lqaɛ n ucmux. Yelli-tsen tbedd kan akken dinna ɣer ṭṭaq tettmuqul ɣer berra. Yelli-tsen. Abah! Taquciṭ-agi teǧǧiḍ berra tekkat fell-as lehwa. Ma teǧǧiḍ-tt akka ihi ur tettaɣ ara fell-as tmes alamma neǧǧa-tt acḥal n wussan i yiṭij. Lḥaǧ Lmunker. Yemma-m tɣil d abanju i ruḥ ad wteɣ deg welma, neɣ ahat d akeḥḥel am nettat ara d-keḥḥleɣ. Muc. Ruḥ kker fell-am ihi sekcem-itt s agaṛaj. Yernu muqel di texxamt-nni n tyuzaḍ, jmeɛ-d timellayin, terwiḍ-asent-id i baba-m-agi ad tent-yečč, mulac ad d-ffɣen ijeɛbuben-is. Ad d-teffeɣ yelli-tsen, ad qqimen di sin yid-sen daxel n wexxam. Ad yekkes Lḥaǧ Lmunker takebbuḍt-ines, neɣ tabalṭunt, neɣ lbista-ines, ad tt-yessers ɣef ukersi, ad tenṭeq ɣur-s Muc ad as-tini: Amek ihi i k-teḍra d uzemmur-nni? Lḥaǧ Lmunker. D acu yuɣen azemmur-nni diɣen-tik? Tendemmeḍ neɣ? Muc. Ḥader kan ad yi-d-tiniḍ belli teqqimeḍ akk annect-agi, texmeḍ akk annect-agi n ssirk, yernu ur teẓẓiḍ ara ttelqam n uḥeccad i k-d-fkiɣ akken iḍelli. Ih, azemmur-nni tewwiḍ akken ṣṣbeḥ-agi. Lḥaǧ Lmunker. Ah, xẓer-itt kan tmexlult-agi. Ɛni teṭṭef-iyi kan akka lehwa pour rien neɣ? Yernu tḥettmeḍ-iyi ad t-ẓẓuɣ akken i m-yehwa kemmini. Ad d-tekcem yelli-tsen, ad d-tawi yid-s lemḍella deg-s timellayin, ad tekker ad tent-id-tesseww i baba-s. Muc akked Lḥaǧ Lmunker akken kan ɣef ṭṭabla ttkemmilen awal. Muc. Dayen tura, ah, berka annuɣni, ah. Oh, diɣen keččini, ini-yi-d anda i teẓẓiḍ. Lḥaǧ Lmunker. Deg ulma, bdiɣ-d si tneqlet-nni i d-yettaken tibexsisin tiberkanin, wwiɣ-t-id d ṣṣef alamma d targa. Axi 10 kan i yellan. Muc. Teẓriḍ ɣer wacu i xemmemeɣ ṣṣbeḥ-agi? Nniɣ-as ttelqam-agi uḥeccad i teẓẓiḍ akka ass-agi, tura, asmi ara d-yessemɣi uḥeccad nniḍen, ad t-nelqem. Mi d-yeṭṭerḍeq, ad t-nenqel, imir-nni ad t-nessway deg unebdu, ma tebɣiḍ alamma yefka-d lxir. Ma d leɛtab ur t-id-nettader. Akka 5 snin neɣ 6 snin, nniɣ-as ma ulac akk-ya, ad d-nekkes deg-s setta tcekkarin n 50 kilu. Ayen d-neẓẓeḍ, neẓẓeḍ-it-id, ayen yugaren, ad s-nexdem aɛric, ad t-nefser, ad s-nexdem lemleḥ, ad t-nečč di ccetwa ɣer lkanun. Yernu lukan ad nḥiwel ttelqam uḥeccad, ad t-neẓẓu dagi dihin, akka 10 snin, iger-nni-nneɣ n welma ad yuɣal ad yagar uzemmur tiselnin. Lḥaǧ Lmunker. Ah, annect-agi tesɛiḍ lḥeqq. Win d-iɛeddan syenna, ad s-yini, hah, tamurt-agi n leflani, yesɛa lmelk, Allah ibarek. Ad tqerreb yelli-tsen, ad s-id-tawi taḍebsit deg-s timellalin akked cwiṭ n weɣrum. Muc. Teẓriḍ ɣer wacu i xemmeɣ daɣent? Alaxaṭer qqimeɣ i leḥsab d ameqqraḥan. Lḥaǧ Lmunker, akkenni imi-s yeččur d lmakla. Ɣer wacu? Ad t-yessebleɛ, ad s-yini, ɛni nekk ttkacafeɣ neɣ? Muc. Sel-d. Lḥaǧ Lmunker. Alamma muqleɣ-kem-id neɣ d imeẓẓuɣen i isellen? Muc. Ihi, nekkini ad t-id-leqḍeɣ. Ad ttreɣ tarbaɛt n lxalat, ad t-id-nelqeḍ. Après ad sent-rreɣ nekk nnwabi-nsent. Mi d-yelqeḍ, innejmaɛ-d deg icekkaṛen, keččini ad d-tekruḍ aɣyul, neɣ ahat s yir imir ad nesɛu kra n tkeṛṛust imeɛnen, ad t-id-tawiḍ s axxam, ma d Mucenker ad t-tawiḍ ad t-tezzenziḍ. Ad s-teɣri yelli-tsen ad d-truḥ. Ḥader ad tezzenzeḍ akken znuzuyen wiyaḍ. Ma ulac ur yettnuz ara, ilaq ad s-d-nerfeq ssuma. Kemmini ad tezzenzeḍ s 20000 i litra. Lḥaǧ Lmunker. Amek? 20000 i litra? Waqila idijonkti lmexx-im kemmini si leḥsab. Annect-agi akk n leɛtab kemmini tebɣiḍ ad tezzenzeḍ s 20000 i litra? Ɛni baṭel i xeddmen medden? Muqel! Ssilul di leɛmer-is i yexdem apṛusi seddaw 80000. Kemmini tebɣiḍ ad tezzenzeḍ dagi s 20000 i litra? Ad d-yezzi ɣer yelli-tsen ad as-yini, jamais ad tenz llitra seddaw 50000. Muc. Ay argaz! Ɛni tebɣiḍ ad trebḥeḍ deg yiwet teswiɛt, neɣ? Tif taɣawsa azal-is, ah? Neɣ ɛni kečč teqqareḍ-as azemmur-agi-inek s ddheb i yettwexdem? Neɣ ɛni zzit-agi si Spenyul neɣ si Ṭṭelyan i t-id-tewwiḍ? Lḥaǧ Lmunker. S ddheb neɣ s lfeṭṭa, si Spenyul neɣ si Ṭṭelyan, ur yi-d-cliɛ ara. Nekk nniɣ-d ad yenz ṭṭa, ad yenz ṭṭa. D nekkini i t-yeẓẓan, d nekkini ara s-isbedden ssuma. Muc. Ay a yemma, iṣuni umeẓẓuɣ-iw. Ḥess-iyi-d ɣer dagi kemmini. Baba-m-agi yedderwec. Ḥader ad tzenzeḍ s ssuma-agi i m-d-iqqar akkagi. Ma ulac yiwen ur t-yettaɣ ara. Yernu teḥrem yemma-m, teḥrem, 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 lukan ad d-tezziḍ s litra n zzit ur tenzi ara, ad teččeḍ tiɣrit. Lḥaǧ Lmunker. Amek? 20000 i litra? Ɛni d axxam n kullec neɣ? Aw! Ad yezzi ɣer yelli-tsen ad as-yini, muqel-d ɣer dagi a timenfit. Acḥal i s ara tzenzeḍ? Yelli-tsen. S ssuma i yi-d-tenniḍ a baba. Lḥaǧ Lmunker. Ulac tin ara yenzen seddaw 50000. Yelli-tsen. Yerbeḥ a baba, akken i k-yehwa, ad tenz s 50000. Muc. Amek? Yerbeḥ a baba? Qerreb-d ɣer dagi a taɣyult. Ayen akk i m-d-heddreɣ yewwi-t waḍu-nni n tiɛuggent. Ad tecɛel allen-is ar ɣur-s ad as-tini, acḥal i s ara tzenzeḍ? Yelli-tsen. Akken i m-yehwa a yemma. Muc. S 20000 i litra. Yelli-tsen. Yerbeḥ a yemma, s 20000. Lḥaǧ Lmunker. Amek? S 20000 i litra? Yya-d ɣer dagi a ddeɛwessu uyal. Ɛni d lfeḍra neɣ? Limer ad iyi-d-tkecmeḍ s ssuma-agi ad awiɣ leɛmer-im. Acḥal i s ara tzenzeḍ? Yelli-tsen. Akken tebɣiḍ a baba. Lḥaǧ Lmunker. S 50000 i litra. Yelli-tsen. Yerbeḥ, s 50000. Ad tt-id-teṭṭef Muc seg uceččuy, neɣ acekkuḥ, neɣ acebbub, ccɛer, ad as-tini. Amek? 50000? Ad tɛeẓẓgeḍ neɣ amek akkagi? Yelli-tsen. S 20000 i d-nniɣ. Lḥaǧ Lmunker. Ad tt-id-yejbed deg ufus ad s-yini. Acḥal? Yelli-tsen. Nniɣ-d s 50000 i litra. Muc. Ad tt-id-tejbed daɣen deg ufus ad as-tini. Acḥal? Yelli-tsen. S 20000 i d-nniɣ. Lḥaǧ Lmunker. Ad tt-id-yejbed deg ufus ad as-yini. Acḥal? Yelli-tsen. S 50000. Lḥaǧ Lmunker ad yejbed ad yekkat. Muc si tama nniḍen ad tt-tjebbed ad tekkat. Yelli-tsen tettru kan, teznuzuy tqeṭṭu, ur teksib ur tesɛi. Awal yerna-d ɣer tiyita, tiyita tefka-d imeṭṭi, ad tettu Ṛebbi i tt-id-yefkan. Alamma yekcem-d lǧar-nsen, qqaren-as Waɛli, acu kan sawalen-as Tungstène, parce que iga am tungstène. Ayɣer i s-semman Tungstène? Ur neẓri ara.